Ki lang pa to pa kai, pi rau pa thau ta ko ka, ka kin don ha lo pi tha cha kan bong yơ pa to ka ta na cha ro pa ka chah ka bai pa kat klau mơ ngŏ ka truh cha mẹ vak tu 2026-2036. Tui nan nan kun pa ka chah truh ta pia ka pa kat klau ha chat hu ka ngă pa yua mơ ngŏ truh cha mẹ mơng ti thun tai. Nei nan tha yam cheh ta pa tui ka bru ngă sam ka bru bai, bru ngui ta dap mơng krah thong ka bru ngă pi rau cheh ka alơ piên ti pi ka bru chak ka yua mơng nuih. Pa ka chah pa kat klau mơ ngŏ truh cha mẹ nan tuam anư seh ngă kata pa ka chah ta lam kan tuam truh cha mẹ yau nei. Tuam truh cha mẹ nei ngui ka ta nưng lang, ôh ka chuă pa kam thong internet chak ka ka a chan ti ka plai lê hê tuam pa nuih pa thâu kŏ kata pa ka chah. Tuam anư seh ngă kata tan ha lai nan ta nưng mơ ka nôk pô ha nim ta nan. Kŏ kata pa ka chah nan ha chat hu chăng khê pa ram pa ka tan lia yau rơi pi. Nei nan pian ngă ñu ka ta ni ta nat đăng khê ka chap mơng ti bru pơ ta lau, pa khat kŏ kata pa ka chah ka tan, ta pa ka ka vom ta nŏ pa nŏ tan tuam ta nŏ ngă pô ha nim nan ha chat ñu hu sa. Tha kan ta man tŏ nei nan ka nôk truh cha mẹ tu ka kun pa ka chah nei. Yau tha thun hu yom mơ ngŏ tha kôt anư seh pa ka chah, blau tra nei tuam thang pai tŏ hu 34.000 truh ka cha mẹ. Ta năp blau ka ki lang pa to pa kai pa ta pia nan, ka pa ka chah tui ka ta năp pam pa ta pia prong prang nan ha chat ta tang hu ka ki lang ka pa nuih ka nen ta nhi thong kŏ kata cheh ka ta ngă kun pa ka chah nei. Cái đề án tôi đang đề nghị đó là cái Kŏ kata ha rong blok kon ta la pa thâu nan ñu pam pa ta pia yau tha tu pa ka chah yom hu tuan tâu tan klong tâu truh ka cha mẹ kon cheng ha chat nan pa ka chah pam pa ta lam ra lô kun ra lô pa play pơ ta lau mơng ti ka tuam ka ya kan ngă tui ka tha chalan ñu ta ko ô yau ngă tha tâu. Blau pi tai ka anư seh ngă tha băng lĕ hung kau tâu hu kan tuam truh cha mẹ nei nan ô tŏ ngui ka bru kon pa ka chah blau tŏ tom ta mơ kan tuam ka vom ta nŏ nau sa pa sang tong li ngai cheh pa chup kan tuam sa neh tom ta mơ bai. Yau nan bru ngui kum truh cha mẹ nei nan pian hu ta ngă. Thun bai pi rau blau, ki lang pa to pa kai ha chat nan ngă pa yua mơ ngŏ 15 tin thong mơ ngŏ 36.000 anư seh. Ka sa nan mơng ti thun 2027 ha chat ngă pa tuam la vang li ke pa 34 nei kan tin. Tuam kata pa ka chah kon ti pian hu ngă ka rai ka rai, ka sap ngữ văn nan pian ngă mơ ngŏ pi an. Tuam ra kâu ra kun yau ka lê hê tan ra, ka cha mẹ ta ya nan ha chat pa tŏ vơ chăng khê vơ. Thong ka tuam anư seh chan cho hu ha tai tong pa chup nan ha chat hu pa tŏ ta lau.